Ajona, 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 sijona, sijona, sijona. Ajona, ajona, ajona. O, lupak panangka mék joma jokosin mane, nabi dung, bék mane, déi ko baba mane, nanga nangal gídung mane, acting ídam nai dung mane. Hello guys, nolu kala dung 05 Assam Roast Star channel sém. Odokké guys, silokké video sé danger dhamaka dé, silokké video sém nolu skip mapé last bopé kanamdém ménlang. Odokké guys, silokké video sé only for entertainment. Sékosin seriouspé layok dei. Dhemalinam légang ngo bonaitak. Odokké guys, ngokké channel to séko notunpé gérmun channel sém subscribe gélato. Sémmupé kapo kaponé entertainment video panam légapé. Odokké guys, besi ko lumané, sanjolong direct video so kaligomna. Ni singa kapaturtu. Ni singa kapaturtu. मुर्गी हूँ यार, कट काले है सैया अल्कोहल से। Wow, wow, my God, okkom na luyén guys. Mane, tika dé jidanam géla guys, ilainam sém katopén. Gute prithibi so ilai pakda. But amké tola sém kangge 05 Assam bhai bro kaisulama. Mane, bathroom lo dugém naidak. Tika kídí ajiru dak bana amgél, mane, nalík nalíkla sonam katopén. Sémmu bidam kéla kei, kei bo mane bottarun mane bulukang jak tulíkla loi. Mane nala nala sodak do mane soník sudopé. Hey guys, mane dekhuwai bidung, mane éddík putaran dekhuwai bidung, bukkaram na, éddík putaran dekhuwai bidung. Guys, nolu ajjok méngkal kangkítok, mane édaron ekta duita views kídí dokki mane aíké botta bottan mane singkin kídídém sin mane dekhuwai sudung. नहीं। Okkom na luyén guys, sémbulum okkom na luyén, nolu ajjok méngkal kangkítok, sémbulum luyé mílo nolu 05 Assam bhai manur aimang émna ludang na, okkom na guys luyén. Mane okko pé ipanam na, ingabam dusong guys, ngo okkom sin lubila tomabo. Mane édaron views kídí dokki mane dekhuwai sudung, pussa pussa sudan na dekhuwai sudung. Éddík puta kabonam na. Sémmu piddam kéla okolai gíbo gétol. Dei, haidak bolai. Ei, supangul kapolai mane film shooting dak gél mane yumsi yumralo mane dukkélé dukkélé gétol nammung namsík namko. नहीं। Ajona, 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 ha, ha. Sijona, sijona, sijona. Ajona, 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 ha, O, lupak panangka mék joma jokosin mane, nabi dung, bék mane, déi ko baba mane, nanga nangal gídung mane, acting ídam nai dung mane. Ajona, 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 ha, Mane music video ngébo, apin donam ko mapak dangge speed mane actor actress mane ipa aibo. Guys, idak ngolusin manisu aida, aido bito kam namada, okkon sé, yumralo dugabo dak nammuk dak, namsík kíni kídí mane, gégo gégo. Nom aipé manam sé. Ekedom namsa namsík kang gítu, oko acting en. Ha? Sé nibba nibbi ké sémpi dang na mane, ektang ko mane music video mobo gébo mílo mane apin domapé mane speed dukpa namabo. Lasuk sumapé mane apin donam mapak gél mane dugda. Ainé video ko modang namté. Émgél guys kapidan kinton. Kíni kídídém nammung namsík yumralo gaboyé mane nammung namsík. Hoi gol music video. Sémmu bulum mane ainé music video ko motak émna mane YouTube do mane publish gél duda. Mane actor actress mane ikima bojé sébul mane ipa aibon na mane apin donam mapak dangge speed ko dugdak mane. Dei. Sékai buk bagdan mane nijirok bagdan sékai lapa génam. Guys, nolu ajjok méngkal kangkíto okkon sébul mane music video na mo sébul okkon. Kíni kídídém nammung namsík okkon sé. Séddi lokko ko gatiya do bai dek music video ngém shoot dan. Aru édé director aru script émna dém na ludun na okkon sé. Sé video sém nolu moparung émna motang ne nai nolum sékai post dan. Édémpé itok. Édémpé script dé da, édémpé nammukpé lagi, odopé views dém payé. Guys, sémmu bulum 05 Assam bhai manul aimang émna marang na. Guys, ngo okok lumurdan baru, okok lumurdan, nolu ajjok mane dukal kangkíto ngo karang lumurdan. Ha? Mane sémbulum iyoka émnam dé guys, aiman doyingé. Ha? Nolu marang ne mane sémbulum itoka émna. Guys, ngo marang iyoka émna. Karon bale mane uruk ka jitu neki uthi oha bale projonmo aji aji né buro burmang bottail gédung. Sémmu bulum kairsula mane ladupé sémmu pinné pokot iyan agérém géryoka émna 05 Assam bhai bí bare bare lubom na gédung. Tatma. Okkom na luyén guys. Mane music video ngébo apin donam mapak dangge speedpé dugdak mane actor actresspé mane ipa aibom na. Guys, idak ngolusin manisu aida, aido bito kam namada okkon sé yumralo dugabo dak nammuk dak namsík kíni kídídém mane gégo gégo moda. Nahi. Odokké guys, video sém ngosin sokkolok end lubong. Video sém jodi nolu kapopé kato mílo like, comment, share and channel sém subscribe ko igé tola. Ruika dunébulu gontabém nolu sandal ém gétang ne, juttém gétang ne, édém ngo kinma, but bulum dobo bula génam ngo madak. Odokké guys, lokké video sém only for entertainment. Sékosin seriouspé layo. Dhemalinam légapé pak bonaitak. Sékai ma yumsi yumra dukkéla sugé tola, rosik gagé tola daktoka émna ngo sé video sém bonaima. Only for entertainment. Odokké guys, besi ko ngosin lumal lusan mabo. Ngosin silokké video sém sokkolok ladubong. Bye bye.